Hooch un Platt verglieken. Hoochdüütsch un Plattdüütsch sünd germaansche Spraken. As Ünnerscheed to dat Plattdüütsche hett dat Hoochdüütsche de tweete Luutverschuven mitmaakt. Ut Wöör mit p, t, k sünd in't Hoochdüütsche Wöör mit pf, z, ch worden. Also ut Wöör as Appel, Tiet un ik sünd op Hoochdüütsch Apfel, Zeit un ich worden. Un dorüm kann en Naricht per Chat so utsehn: Mien Leevste, ik Döösbaddel heff weller bi'n Inköpen poor Saken vergeten. Ik krieg 'n Rappel. Schatzi, du bist kein Dummkopf. Das kenn ich. Einkaufen und Sachen vergessen. Verrückt werden brauchst du deswegen nicht. Was man nicht im Kopf hat, mutt man in de Benen hebben. Köffst du dat tonöögst? Mach ich nachher oder lauf ich sofort los? Stracks lopen? Oh, man sinnig. Na, dann halt in Ruhe. Was brauchst du denn? Een Pund Appeln, Plummen un Kakelbeeren för den Koken. Un ok Arfen, Wuddeln, Zibbeln un Peper för de Supp. Lecker, das lassen wir uns schmecken. Jo, dat laat wi uns munnen. Bet glieks, hool di stief. Bis gleich. Was wollte sie denn nun? Ach so, ein Pfund Äpfel, Pflaumen und schwarze Johannisbeeren für den Kuchen. Und auch Erbsen, Möhren, Zwiebeln und Pfeffer für die Suppe. Schasst mal sehn. Beide Spraken sünd so verscheden un doch so dicht bi'nanner. Hooch un Platt hett Carina Engelmann, Studentin an de Uni Oldenburg, vergleken. Ropkeken worden is bi de Carl von Ossietzky Universität Oldenburg un von den Plattexperten Johann Martin Frahm. Groot Dank geiht an de Carl-Toepfer-Stiftung in Hamborg. Un dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen dankt för de Förderung dörch de Beopdraagte von de Bundesregeren för Kultur un Medien. De Infografiken kann sik jedeen ankieken, rünnerladen un utdrucken op www.lzn-bremen.de. Kiek mal in!